Bix a beele'ex, kexi' wa ma'alobe'. Leti'e' súutuka' nika'aj in jáan xok u ts'íib beeta'an men Helen Mirren yo'olal u k'iimbesajil balts'am yóok'ol kaab. Ku ya'alik: Leti'e' k'iino'oba' jach talanchaji ti'al tuláakal le máako'ob ku táakpajalo'ob ichil u meyajil le cha'ano'obo', yéetel xan ti'al le ko'olelo'obo' ts'o'ok u ba'atelo'ob yo'olal u chíikpajal u meyajo'ob. Tumen tuláakalo'on ma' u yojelo'ob wa yaan u yantal ti'ob meyaj leti'e' k'iino'oba'. Ba'ale' le ba'ax ku yúuchpajal yéetel le k'oja'an ku máano', anchaj kaxtik mu'uk'a'ankúunsik meyaj. Anchaj xan kaxtik bix je'el u páajtal u ts'a'abal ojéelbil ti' máax ku cha'ano'obo', ba'ax ku tukulta'al, ku náayta'al, ku yaabilta'al. Lelo' páajchaji yéetel le interneto'. Máake' u yojel jats'uts tsikbalo'ob. Lelo' úuch ku taal u beeta'al. Le óolale' le balts'amo' yaan u kuxtal tak u k'iinil u yantal máako'ob yóok'ol kaab. Ma' táan u xu'ulul le jats'uts meyajo'ob ku beetiko'ob tuláakal le máax ku táakpajalo'ob ichil leti'e' cha'ano'obo'. Aj ts'íibo'ob, aj its'ao'ob, aj k'aayo'ob, aj balts'amo'ob, aj paaxo'ob. Tumen ma' jach náach u k'iinil ti'al u ka'a suuto'ob mu'uk'a'ano'ob. Yéetel xane' yaan u yila'al yóok'ol kaabe' yéetel túumben paakat. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.